သားကြီး၊ မင်း ဆောင်းနဲ့ အဆင်ပြေရဲ့လား။ တော်စမ်းပါကွာ၊ ဆောင်းနဲ့ အဆက်အသွယ်မရတော့ 4 လတော့ ကျော်နေ။ ဘယ်လိုလုပ် အဲ့လောက်ထိ ကြာကြာ ပြတ်ပြတ်တာ။ ဟို စီးပွားရေး အခြေအနေက မကောင်းဘူး။ ဖုန်းဘေ မထည့်နိုင်လို့ကွာ။ မင်းလည်းကွာ၊ ဒီခေတ်ကြီးမှာ မင်း သေချာရှာတတ်စမ်းပါ။ ဒါတိုင်း နေနေ၊ free wifi နဲ့ ကြာ တွေ့လိုက်တယ်လို့ပဲနော်။ ကြည့်အောင်။ အချိုသားတဲ့ ဝက်ရိုးစွပ်ပြုတ်နဲ့ ထမင်းဆိုင်နဲ့။ အိုး သားကြီး၊ မင်းတို့ ကီးကွက်ဝါပြီ။ မင်း ဖုန်းဘေမရှိနေတော့ ဝဲမှာ free wifi နဲ့ ငါတို့မှာ ဟို စွပ်ပြုတ်ဆိုင်နဲ့ ငါတို့မှာ ဖုန်းဘေ ထည့်ဖို့တော့ မရှိတာ ဘယ်လိုနဲ့ စားဖို့ရှိ ပိုက်ဆံ တစ်ပြား စားပါ မင်း။ တစ်ပွဲနှစ်ပွဲ စားလို့ ငါ အေးဆေး ဝယ်ကျွေးနိုင်တယ်။ တကယ်နော်၊ တကယ်နော်။ အေး၊ တကယ်။ ဒီလေးက ငါရ။ ဟဲ့ စားရမှာလေ။ အို ဆိုင်ရှင်၊ ခဏလာပါဦး။ ဟာ၊ လာပြီ။ ဟာ၊ ကိုယ့်ဆိုင်မှာ ဒီလိုလာအားပေးတာ ဝမ်းသာတယ်။ ကဲ၊ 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 ဘာတွေစားကြမလဲ။ ဆိုင်မှာ ဘာရတယ် မသိဘူး။ ကျွန်တော်တို့ဆိုင်မှာကျတော့ ထမင်းထုပ်၊ ထမင်းထုပ်တောင်မှ ရိုးရိုးမဟုတ်ဘူး။ ဖက်ထုပ်နဲ့ သေချာလေးထုပ်ထားတာ။ မွှေးနေတာပဲ။ ပြီးတော့ ဝက်ရိုးနဲ့ သေချာ ကုလားပဲနဲ့ ရှယ်နှပ်ပြီးမှ မွှေးနေအောင် ပြုတ်ထားတာ။ ပေါင်းထားတာ။ ရှယ်။ အဲ့ဒါစားတာလား။ အဲ့ဒါဆိုတော့ ထမင်းနှစ်ထုပ်ရယ်၊ ဝက်ရိုးစွပ်ပြုတ်တစ်ပွဲပေးပါဦးနော်။ OK၊ ခဏစောင့်နော်။ ရတယ်၊ ရမယ်နော်။ အပြင်ဆွဲရတယ် နည်းနည်း။ ဟဲ့ မဟုတ်ပါဘူး။ မင်းက ဒီမှာ ကောင်မလေး စကားပြောချင်တယ်ကွာ။ password တောင်းပေးလို့ပါ။ ဟဲ့ ဟို တဖီးလို့ရတာ။ OK၊ OK၊ စီစဉ်တော့ တောင်းမယ်။ ငယ်လောက်သွား။ လာပြီ၊ လာပြီ။ ဟာ၊ ရှယ်ပါလား။ ကဲ၊ ဒါလေးက ကျွန်တော်ပြောတဲ့ ထမင်းထုပ်။ ဖက်ထုပ်နဲ့ ထုပ်ထားတာ။ ဖက်ရွက်နဲ့ ထုပ်ထားတာ ထမင်းထုပ်။ ဟော၊ ဟော၊ ရှယ်လုပ်တာ။ OK နော်၊ ရှယ်ထပ်မှာနော်။ OK၊ ဒါမဲ့ ဒါ တစ်ပွဲကို 50။ OK၊ ဒါ 10၊ ဒါ 10၊ အားလုံးပေါင်း 70 ကျပါနော်။ 70။ OK၊ OK၊ အခုရှင်းမလား၊ ခဏနေရှင်းမလား။ စားပြီးရှင်းလိုက်မယ်နော်။ OK၊ OK၊ OK။ ကောင်းအောင် စားကြ။ ဆွဲပြီနော်။ စားကြည့်လား။ စားရင် မွှေးနေတယ်ရော။ ညီလေးတော့တော့ချင်ပေါ့။ ရတာ။ ဟုတ်လား။ ရှယ်ကွာ။ နောက်တစ်ပွဲထပ်မှာရမလို့။ free wifi ရေးထားလို့လေနော်၊ password လေး လုပ်ရအောင်နော်။ ဒါလား။ ဟုတ်ကဲ့။ free wifi လေး ဒါ ဟုတ်တယ်လေ။ ဟုတ်တယ်။ ဘာများလိုအပ်လို့လဲ။ ကျွန်တော် ဘာများဖြစ်လို့လဲ။ ဟို ကျွန်တော် free wifi သုံးချင်တော့လေနော် password လိုလို့သူက။ စာလုံးသေချာပြန်ပေါင်းကြည့်ပါဦး။ သားကြီး လို့မရဘူး။ နေနေနေ။ ဘာရေးထားလဲ။ free wifi။ အေး free wifi ဟုတ်တယ်။ free password တော့ မရေးထားဘူးလေ။ ဟာ။ မရေးထားဘူးလေ။ free password မရေးထားဘူးလေ။ ဒီတော့ ဟုတ်တယ်၊ ဟုတ်တယ်။ password free မဟုတ်ဘူး။ ဒီဆိုင်ရဲ့အနေအထားက ဘာလို့လဲဆိုတော့ မရတော့ဘူးထင်တယ်။ အဲ့လိုမျိုး ဒုက္ခရောက်ပြီ။ free wifi ဒါပေမဲ့ နည်းလမ်းတစ်ခုတော့ရှိတယ်။ အဲဒီ free password ရဖို့အတွက်လေ နောက်ထပ် စွပ်ပြုတ်တစ်ပွဲ ထပ်မှာရတာ။ ဟုတ်ရဲ့။ ဒီဆိုင်ရဲ့အနေအထားက အဲ့လိုမျိုး။ ဟုတ်ရဲ့။ ဒါတစ်ပွဲလောက်။ ဘယ်ဘက်ဆိုင် ခုနဆိုပဲ ပါလာတာ။ သားကြီး။ ဟာ။